Mi son Pepa la porsela. Questo l'è me fradel Gino. Questa l'è la scrofa de me mare. E questo l'è el porco de me pare. Semo na famea de masci. Nemo in vacansa. Fame andar a vedar cosa se porta via questi. Eh, anca stemo via du giorni. Go capìo mi, ma se dove andemo no trovemo gnanca un zugo. Oh, oh, anca nemo Roma, nemo mia nel Zimbabwe. Ah, va ben. I low cost, se te sbaie el peso, i te sasina. Alora me porto via me picinin. Ti cosa te portito via, Gino? La vertola. Tasi che ga dito n'altra parola, almanco no se porta i bigoli. Nemo vedar st'altra sa l'è in via far. Vardela. Eh, fame capir, ti te stato preparando par la grande traversata dele Alpi? Scolta, ti fate i fati toi che no se sa mai. Se sa mai? Se sa mai che la s-ciopa! Questa l'è la rompiovi de la pegora. Eh, doveto con chela valiseta? Nemo in vacansa a Roma, stemo via du giorni e me porto via me picinin. Ma cusì el se stofega. Orco can. Beh, el teremo fora dal finestrin? Sì, ma no se pol mia verzarli. A che l'è rivà me nono Germano a torse el pesciolin. Nono, te ghe na facia? Se io trovo quelo che me ga fato inervosir, guarda. L'è rabioso, ga fame, no so sa farghe da magnar. Vuto farghe i sushi? Alà, mama, me racomando, tratilo ben. Sta preocuparte. A che l'è rivà el taxi. E do caso ve metìo tuti? Alà, mascio, che no te te copi. Dame qua, là. Mola. Oh, putei, ma sa gavìo meso dentro sta valisa? Speremo che da qui a Venesia no vea zo el teto. Eh, no se sa mai, eh. Ciao! Ciao! Xe sempre na spusa quando te pasi da Montebello, eh? Ehi, mascio, ti te na purga seto quando te rivi. Biglieti? Prego. Grasie. Vai, mona, sarà tanca la maneia. E le meta sul rulo che ghe la fila, moverse. Eco, no riva zo. Sens'altro. Cos'ela sta roba, papà? Ghe fa i ragi a la valisa par vedar cosa te ghe dentro, no? Tuto a posto, el gato, abandonà. Varda, el me picinin el ga cambià color, l'è in via stofegarse. I bigoli! Gnam, gnam, gnam. Papà, sa te disea mi? So sempre mi. Alora, i masci sentemo de drio, se no l'aereo no decola. Eh, papà, te me pari un po' agitado. No, son via cagarme adoso, par quela. Alora ligate la cintura streta su quel panson che te ghe lì. My name is Maurizio Cicalone. Sono il comandante dell'aereo. Siete pregati di allacciare le cinture. Sì, comandante. E de no scoresare. Papà, pioe, speremo de vedar anca i fulmini. Buteleta, no sta menar rogne, par favor. Papà, varda che bei nuvoloni che i è in via rivar. Maria Signor, a te le ciami tute le rogne, tasi un atimo. Papà, varda, ghe el sol. Go capìo mi, tasi un atimo, no? Che son via cercar de concentrarme. Papà, ma se casca l'aereo, sa sucede? Ma sa te ne frega ti, no l'è mia nostro!